Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көтлҗәхнь Аджин Светлана. Экин өдрлә «Одн» гидг телеканалд мана нег һазра күн Андрей Кунаковин туск фильм һарв. Энүнә нерн, энүнә зөрмг йовдл Әрәсәд ицлтә болдгин, залу зөрмгин болн дааврта болдгиг темдг мөн. Телеканалын команд сән чинртә болн дигтә-дарата көдлмш күцәснднь ханлтан өргҗәнәв. Әрәсән офицермүдин туск санл мөңкинд бәәх гиҗ Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков хувалцв. Тер мет Таңһчин Толһачин зәңглсәр мана нег һазра күн десантн цергә гвардин полковник Александр Чумашкаев Залу зөрмгин орденар болн «Төрскндән ач-тус күргсн төлә» гидг хойрдгч девсңгин орденә медаляр ачлгдв. Мана Александриг, мана арһта десантниг өөдән ачлвр авслань йөрәҗәнәв. Шаңһа даалһвриг ик даавртаһар күцәдг нег һазра улсар бахмҗ кенәв. Әрәсән диилвриг өдр болһн гилтә өөрдүлҗ йовх мана әәрмд, мана баатрмудт бидн иткҗәнәвидн. Мана ахнр, бидн тана тускар мөргҗ зальврнавидн. Әмд-менд болн эрүл-менд хәрҗ иртн. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Мобилизацд туссн иргнмүдин өрк-бүлмүд болн өөрхн улс «Бидн хамдан» гидг штабин волонтермудас дөң авч чадҗана. Региональн штабин волонтермуд иргнмүдәс орҗ ирсн эрлһсиг шинҗләд, мобилизацд туссн өрк-бүлмүдт психологическ, юридическ халхар сүв-селвг өгсн деерән гер-бүлин төрмүд хаһлһнд тусан күргнә. Гер-бүлин социальн болн онц дөң кергтә болхла, шишлң телефона тойгар җиңнүлҗ болҗана. Хар Һазра района предприятьмуд болн бәәрн улс «Бидн хамдан» гидг региональн штабд буйнч седклин кергин йовудт цуглрсн нәәмн коробк өгүлв. Хар Һазра района әмтнә социальн теткврин комплексн цутхлңгин көдләчнр «Бидн хамдан» гидг цуг Әрәсән керг-үүлдврин медлд «Цаһан седкләсн болн килмҗтәһәр» гидг буйнч седклин керг бүрдәҗ давулв. Терүнә йовудт эдн хоршасн мөңгәр мана цергчнрин төлә эм, дулан хувц-хунр болн нань чигн кегдлмүд хулдҗ авв. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмг Таңһчд сүл хонгт дөрвн күүнд коронавирусн гем илдкгдсн бәәнә. 12 күн эдгв. Дәкәд йисн күн шишлң медицинск дөң күргәрһнә таңһчин цутхлңд эмнлһ авчана. Пандемий эклснәс авн мана таңһчд эн халдврта гемәс иштә 843 күн хорв. Элст балһснд «Манжиев фест» гидг регионмуд хоорндк театральн фестиваль болҗана. Баснга Баатрин нертә келн улсин театрин тәәз деер режиссер Борис Манжиев Башкортостана, Дагестана, Чувашин, Мордовин, Тыван, Алтайн, Хальмгин болн Хакасин театрмудт тәвсн наадд хәләһәчнрин оньгт тусхагдсн бәәнә. «Манжиев фест» гидг регионмудын хоорндк фестиваль Әрәсән региональн театрмудын искусствиг делгрүллһнә дөңгәр келн улсин сойлын өвәрциг хадһлхин болн регионмуд хоорндк үүдәгч нөкцлт батрулхин төлә давулгдна. Фестиваль декабрь сарин 1 күртл болхмн. Давсн амрлһна өдрмүдт Чонкушовин нертә искусствин колледжд Элстин көгҗмин училищд мөрн хуурин класс секгдснә 30 җилин өөнд нерәдгдсн байрин концерт болв. Концертд ирсн улс Хальмгин келн улсин оркестрин, «Бамб цецг» ансамблин болн «Өөрднр» бииһин театрин артистнр эн зевсгәр наадсн айс соңсч, чикнә хуҗран хаңһав. Экин өдрт нерәдгдсн үйнрин залһлда батруллһна «Про дочек» гидг фестиваль шидр зурачнрин галерейд болв. «Про женщин» гидг нарт-делкән ниицәнә региональн әңг байрин керг-үүлдвр бүрдәв. Терүнд орлцачнр сәәхн айс соңсч, үйнрин селгән гидг зургудын һәәхүл хәләҗ, цаган сергмҗтәһәр давулв. Тер мет Элистина Бурвяшова болн Лиҗ Һаряев билг-эрдмәрн байрлулв. Костюмин болн пластикин театрин күүкд болн 50 һарсн күүкд улс «Хатн» гидг коллекц үзүлв. Фестивалин йовудт буйнч седклин ярмг болв. Терүнд хоршагдсн мөңгәр гемтә, шалтгта бичкдүдин төлә элсәр зург зурлһна класс секгдхмн. Экин өдрт нерәдгдҗ, таңһчин баһчудын цутхлң «Опора России» гидг җисәнә күүкд улсин керг делгрүллһнә комитетлә хамдан форум давулв. Терүнд эк болһн гипсәр кегдлмүд келһнә, бийән сәәхрүллһнә, хувц-хунр диглҗ авлһна өңгәр өггдсн мастер-классмудт орлцв. Тер мет кесгнь би биилдг дасв. Эврәннь керг делгрүллһнә туст шин медрл хоршав. Керг-үүлдврин чилгчәр эк болһн лотерейд орлцҗ чадв. Үүдәгч коллективсин артистнр билг-эрдмән үзүлҗ, концерт белглв. Эндр Әрәсәд экин чинр өөдән үнлгднә гиҗ бүрдәһәчнр темдглв. Тегәд иим керг-үүлдврмүд эк болһнд өдр бүрин төрмүдәс амрхин төлә эрк биш кергтә. Элстин Казанск орс чонҗд бурхн шаҗна болн гегәрлтин цутхлңд миссионер, этнограф, архимандрит Мефодийин «Сарпулин губернин Ик Дөрвдә улусин хальмгуд» гидг шин дегтрин презентац болв. Шин дегтр Әрәсән номин академин Хальмг номин цутхлңгин номтнрин хамцу үүлдврин аш болв. Терүнд өдгә цага номтнрин ухан-тоолвр орв. Дегтриг барт белдлһнд Элстин епархин бурхн шаҗна әңг дөң күргв. 19-гч зун җилин хойрдгч өрәлин архивн документсар ул кеҗ, Сарпулин губернин Ик Дөрвдә улусин хальмгудын туск шинҗллтин көдлмшиг шинәс батлад, түүрвәч бийнь хальмг теегәр йовсна тодлврмуд эн дегтрт орв. Терүнд этническ тууҗин, эдл-ахун, хальмгудын бурхн шаҗна, сойлын, келн улсин болн бурхн шаҗна хоорндк хәрлцәнә төрмүд босхгдҗана. Шин һарц тууҗин номтнрт, багшнрт, оютнрт, хальмгин улсин тууҗар болн сойлар соньмсдг улст нерәдгдҗәнә. Ода спортын туск зәңг. Хальмгин хамцу команд Әрәсән художественн гимнастикин сән гисн командсин тоод орв. Ноябрь сарин 22-ас авн 27 күртл Санкт-Петербург балһснд күүкд дунд художественн гимнастикар Әрәсән кубокин марһан болв. Хальмгин уйн наста спортсменкүд сай һар күн бәәдг субъектсин элчнрәс ончрад, Әрәсән сән гисн 10 командын тоод орв. Түрүн болҗ команд салу янзд хойр финалд һарв. Энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.